Platt, platt, papperlapapp. Ja, un dat pladdert ja nu schon den ganzen Dag. Un wi hebbt hüüt en platten Freedag. Un dor kann ik nur seggen: Regendroppen, de an dien Fenster kloppen, dat mark di man, de sünd en Gröten von mi. Sünnenstrahlen, de in dien Fenster kieken, dat mark di man, dat is en Söten von mi. Avends man, dann in kloren Maandenschien, kaam ik sülvst to di un will belohnt sien. Regendroppen, de an dien Fenster kloppen, dat mark di man, dat sünd Gröten von mi. Jo, jo, so vele Gröten sünd nu immer to di kamen. Jo, un ik heff jo woll ok von di bannig veel Gröten kregen. Jo, un wat will ik noch seggen, dat Wedder, jo, heff ik schon över spraken, dat weer nich schöön. Wi hebbt de Heizung anmaken mööt in Juli, dat müsst du di mal vörstellen. Jo, is so, kann man nix an ännern. Un wat ik di noch seggen will: Wenn du mi wedder hören wullt, denn müsst du an Sünndag um 8 Uhr 30 NDR 90,3 inschalten. Un dor gifft dat denn de Sendung Wi snackt Platt. Un dor bün ik denn mit Benita Brunnert op'n Padd dörch Horborg to hören. Jo, mal sehn, wat ik dor vertell un wat Benita draus maakt hett. Jo, un denn segg ik jetzt eenfach mal: Platt, platt, papperlapapp, un noch mal un noch mal un noch mal. Un tschüüs un bis nächste Week. Tschüüs.